Baibenu manekat alaki, hai mimlil natuin tabu i hit teku ten anbi lasi nuan an Uis Neno, Mapaloli Nekaf, kanal YouTube YKB Uab Meto. Nuan neno i in nakan: Sekau es an fani on sin Uis Neno? Hit soi tani anbi mafefa nai Yehezkiel in sulat nakan 20 ela 39 talantea ela 44. Aim alakit kius take ela 39. Mes mimnau nai, namuni nako nane hi mes mituin Kau. Ma ki melahi antenifa Au kanak le knino nane nok hi meki fua tulu neu hi fatu leu ma hau leu nane. Baibenu manekat alaki, munit le i kalau hit tnao tbi Kopan, hit mes atlomi kuk he atnao tek sa, he tek ojek, travel ai bes. Onane msa kalau het sos bale ma ale kanan palut bian, hit lomi kuk het sos atbi kios me ai toko me. Tuaf mese-mese in lomi kun hen sai ojek me ma hen sos bale anbi kios me. Lasi i nalek anfe kit menuan he atbeti kuk sa le natuin hit lomik ma hit palut. Hit kat futun fa hit nekak neu ojek mese ai kios mese. Mes baibenu manekat alaki, anmatom nok munit palsait, somak hit atfutun hit nekak, hit hinek, hit matanek ala neu Uis Neno ablabalat. Fun Uis Neno In nesin ale kanan sa anbi pahpinan. Kan mui fa sa es he tanesa tokan. Baibenu manekat alaki, mafefa nai Yehezkiel an etu ma naton kit tob Israel sin monin. Leka sin napeni alekot nako Abalbalat, sin nafnekan neu In. Sin anfe tola ma anfe seun banit neu In. Mes leka sin naeku nok ale kanan suat, ma sin ka napeni fa sa le sin anlomin nani, sin be koti Abalbalat ma sin nafnekan ale kanan leu ma huma. Anbi moet on le i anmui hantotis. Tob Israel nafnekan Uis Neno le antun taku sin nako pah Misir, ai sin nafnekan sin nek lomit kun? Mafefa nai Yehezkiel nakain tob Israel. Leka hit tahakeb nek palsait neu Uis Neno, hit nai kat tail hit munik. Fun Abalbalat annek kit natuin In manekan le nai leuf. In kan kiso fa hit sanat ai hit tanhais. Ela 44, Uis Neno nak am nak: Leka Au moe ulali ki onane, henati miliatas Au kanak ma kan matom fa nok hit taos moet amleut ma hit taos moet maufinu, tob Israel, hi mihin nai nak Au Uis Neno Kau. Au Uis Neno anesit afinit uku ulali Au aak. In nek nis kit neki In manekan ok oke. Kalo onane, hit amsa somak atnek, hit nek In teki hit munik ok oke. Ma hit amsa atnek hit aok bian sin. Amin. Nekam niket hem like, subscribe ma ambati nuan i neu hom bian sin. Natuin lasi nane hit ok tabeno Lasi Knino anbi pahpinan i. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.